Sei lori deputadu husi bankada Fretilin ba iha tribunál. Sé mak lori ba deputadu? SEATOU, SEATOU sei lori atu keixa deputadu husi Parlamentu Nasionál, liuliu ba partidu Fretilin ba iha para sira. Deputadu hotu-hotu? Lae, deputadu sira mesti kala intervene iha ita-nia. Intervene, la baku ema ida, la halo eviksaun ba nein ema ida. Atu keixa, keixa ba. SEATOU hakarak atu halo polítika kontra Fretilin mós, ami preparadu. Sin, ami, Sua Exelénsia nia haree kona-ba servisu SEATOU durante. Ha'u dehan ona. Servisu la iha planu, la iha polítika, la iha planu. Dala balu toba kalan mehi ba vizita fatin ida, gosta tiha fatin ne'e, ou gosta ema ruma iha ne'ebá, haruka halo estrada boboot. I Sekretáriu de Estadu kumpre. Ha'u dehan, to'o agora, ha'u nunka fó kulpa ba Sekretáriu de Estadu. Ha'u dehan, se leten mak sala. Servisu ida ordenamentu urbanu ka merkadu ne'e presiza, primeiru, polítika, tá. Ordenamentu ne'e nia target ne'e saida. Segundu, tenke iha planu para povu tomak bele hatene. Uluk kuandu ha'u halo tiha primeiru governu, halo tiha planu hotu-hotu atu hadi'a Dili, aproveita tanba uma barak sei rahun tanba sunu. Primeiru-Ministru atuál rasik mak dehan ba ha'u, servisu ho planu ne'e atraza dezenvolvimentu. Tenke husik povu halo tuir nia hakarak. Tanba povu durante 24 anos la konsege, la iha liberdade, agora ita husik. Fó tiha liberdade ba povu, agora ita la iha planu, la iha polítika, la iha buat ida, halo de'it ba projetu boboot, tanba saida? Tanba projetu fíziku boboot ne'e, projetu ida ke loke dalan ba ita atu tau folin aas liu, sé mak halo manán ba boot liu, tama tan broker iha klaran, broker iha leten, broker iha klaran, broker iha kraik. Entaun, projetu sira-ne'e sai karu tebes i kualidade la iha. I mas liuliu mak ne'e, nia impaktu sosiál ne'e negativu. Ne'e mak ita haree to'o agora. Ha'u agora iha ona dadus kuaze totál. Dili iha tomak ona. Estrada ida folin hira. Empreza ida ne'ebé mak halo. Sé mak broker. Ha'u iha hotu ona. Ha'u sei ko'alia. Ha'u husu de'it, hotu-hotu kuidadu ho ida-ne'e. Tanba osan Estadu nian, osan povu nian, la'ós uza para atu hariku an, hariku matak de'it. Ka ne'e de'it. Señór Seik, bankada CNRT halo konferénsia ida, hodi responde ba alegasaun husi Fretilin kona-ba nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu. Mensajen husi parte. Bankada CNRT la iha razaun. Ne'e sira kumpre orden para atu halo, ida tanba ne'e sira-nia rasiosíniu de'it ofisiál tomak ona. Ha'u lee ona sira-nia intervensaun. I depois, rai ne'e hanesan ne'e. Ha'u nonook, la iha buat rua. Ha'u ko'alia, hotu-hotu ha'u mak sala. Ha'u, tanba ha'u-nia ulun ne'e moos, ha'u ko'alia nafatin. Sé mak iha fo'er iha kakutak, mak ta'uk ema atu ko'alia. Ha'u la influensia ema ida, ha'u ko'alia ha'u-nia opiniaun. Sé mak konkorda, konkorda. Sé mak la konkorda, la konkorda, normál. Agora, komesa fó sala fali mai ha'u tanba ha'u ko'alia. Entaun, ai, hakarak ha'u nonook de'it ka? Depois komesa liga ha'u-nia ko'alia ho juís sira seluk nia atitude. Kuidadu ho ida-ne'e. Ha'u ema ida ke respeita tebes soberania, órgaun soberanu ida-idak nian. Ha'u uluk kedas ha'u dehan lakohi halo podér informál, muito menos ba tribunál. Ema balu agora hakarak informál halo ona la hetan, atu halo formál. Hakarak sobu judisiária. Ne'e mak ha'u dehan, ita iha tama iha funu loron ida, iha fatin ida ke agora, ita uluk kombate tiha kolonializmu, ita manán. Koloniál espansionizmu, rejime Suharto nian mós ita manán. Agora ita rejime neokoloniál de oligárkiku. Oligárkiku ne'e saida? Ema na'in ida na'in rua de'it mak hamutuk hakarak manda. Ne'e mak akontese agora ne'e. Ha'u la iha buat ida kontra ou a favór ba doutór Carmona. Ha'u-nia ko'alia ne'e ita tuir konstituisaun ka la tuir konstituisaun. Se la tuir, sala. Labele ema ida-nia vontade mak iha konstituisaun nia leten. Labele grupu ida-nia vontade mak tau iha konstituisaun nia leten. Ha'u uluk deputadu konstituinte, mas la'ós deputadu be bá foti, bá vota de'it. Ha'u intervein. Ha'u halo proposta. Ha'u hatene. Konstituisaun ida-ne'e ha'u hatene nia saida mak hakerek, nia letra, i saida mak nia espíritu, saida mak nia tujuan. Se lakohi, se hakarak muda konstituisaun, entaun tenke halo eleisaun para manán boot liu para muda konstituisaun. Enkuantu la muda, konstituisaun mak ida-ne'e. La'ós ema na'in-rua nia vontade mak muda buat sira, lori lei mak muda konstituisaun. Ne'e realidade, ha'u la iha buat ida kontra doutór Carmona, ha'u foin agora mak foin koñese nia. Uluk ha'u rona naran ne'e. Koñese, quer dizer, iha haree televizaun, nia bá simu pose, por sei haree nia fizikamente iha embaixada Angola. Foin agora. Uluk ha'u rona naran de'it. Prosesu ida be ha'u aprezenta keixa kontra sidadaun sira balu. Nia mak kaer hela, nia la la'o. Ne'e mak realidade, mas ha'u nunka keixa. Ha'u nunka dehan nia halo saida, ka halo saida, mak nia kaer hela prosesu de'it, to'o agora la la'o. Ha'u hein para, ha'u iha direitu atu intervein nafatin para prosesu de'it la'o. Ha'u labele dehan katak nia la la'o, tanba nia la iha kompeténsia, ka nia iha intensaun aat. Ha'u la nunka dehan ida-ne'e. Por favór. Sin, Exelénsia, atu konfirma mós kona-ba ajenda ne'ebé atu vizita instituisaun ne'e, karik tanba saida? I ha'u-nia vizita ne'e la'ós primeira vez. Ha'u líder partidu, maiór partidu da opozisaun. I funsaun ida ha'u-nian para halo fiskalizasaun. I sasán ke akontese agora ne'e presiza fiskalizasaun oioin. Deputadu sira-nian, sim, muito bem. Mas líder ne'e tenke intervein. Sasán sala barak. Sobu ne'e, sobu ona administrasaun públika. Sobu ona. Cleaner de'it mós tenke iha kartaun CNRT ou PD. Atu ne'e ka ida-ne'e? Agora, judisiáriu úniku. Enkuantu la sai relatóriu husi Câmara de Contas, hatudu balu nia sala, hotu-hotu di'ak hela. Enkuantu hatudu de'it ema seluk nia sala, ne'e di'ak, ne'e Câmara de Contas furak loos. Hatudu ema seluk nia sala, prontu, agora sobu. Hotu-hotu hatene Câmara de Contas nia relatóriu ne'e. Ne'e la'ós halimar ne'e. Atu taka sala mak sobu husi judisiáriu. Ne'e ha'u enkuantu sei moris ha'u la husik. Ha'u sei ko'alia nafatin. Sin, ikus husi ha'u. Mas Exelénsia haree kona-ba progresu no governu servisu oras ne'e. Progresu iha saida, iha korrupsaun ka, iha infraestrutura, iha broker ka, iha saida? Broker ne'e barak loos agora. Atu hasai billete identidade, mós tenke iha broker. Atu hasai pasaporte, mós tenke iha broker. Atu bá obras públikas, mós tenke iha broker. Atu bá fali ministériu ida-ne'ebé de'it, broker iha. Balu broker ne'e família mak halo broker. Iha broker nivel iha kraik, i broker mós família ne'e iha leten ne'e. Lori empreza boboot sira bá haree fatin. Broker ne'e oin de'it. Agora, infraestruturas, saida mak halo ne'e la serve ba buat ida. Saida mak halo daudaun agora ne'e la serve ba buat ida. Serve para atu gasta osan de'it. Tanba la iha planu, la iha tujuan. De restu, administrasaun la funsiona. Ha'u ko'alia ho ministru sira balu. Sira rasik dehan la fungsi. Ha'u la'ós la ko'alia, ha'u hasoru sira, ha'u ko'alia. Ha'u sei dehan, ha'u sei bá vizita ita-boot nia ministériu. Ha'u hatete sira hotu. Atu bandu ha'u? Ne'e inkonstitusionál mós. Ha'u líder opozisaun, ha'u direitu atu fiskaliza. Ema privadu nian de'it mak ha'u labele tama. A não ser tribunál maka. Claro. Sin, Exelénsia, orsida iha bankada CNRT nia deklarasaun ida, pontu ida mós dehan katak labele tau kanuru tohar ba kompeténsia husi Ne'e mak sira la hatene, ne'e, sira la komprende lei. Kompeténsia para prezidente nia nomeasaun ne'e la'ós diskresionáriu. Nia labele, nia atu tuir nia vontade. Ne'e atu formaliza a eskolla. Formaliza os processos, tenke liu prosesu tomak. Tenke respeita Konstituisaun. La'ós, não há, prezidente la iha podér diskresionáriu. Sira uluk halo mós ona ho indultu ne'e. Indultu ne'e prezidente, ema sei iha julgamentu hela nia bele indulta. Ne'e mós sira dehan konstitusionál. Ai, entaun, sistema judisiáriu ne'e para halo saida? Se prezidente mak konsentra buat hotu. Não, ne'e. Agora sim, agora sira mak blokeia tiha. Blokeia sistema judisiáriu. Sira la'ós dehan, sira konsege atu halo tuir sira-nia hakarak, lae. Blokeadu, la funsiona. La funsiona. Ha'u aviza ida-ne'e. Se iha blokeiu. Agora blokeadu, ha'u mak sala fali tanba ha'u ko'alia. Durante debate aviza sira, ne'e inkonstitusionál, sira dehan lae. Balu dehan konstitusionál, konstitusionál ne'e relativu. Ai, saida mak ida-ne'e, ha'u la aprende buat ne'e iha universidade, iha eskola. Kuandu ita-nia rai ne'e susar tebes. Ema balu foti ba sira-nia líder ne'e sai Maromak. Nia sala mós la sala. Maromak ne'e, ita dehan la sala. Agora sira hanoin katak, sira bá haree sira líder nia oin, sira konfunde fali ema seluk. Dehan ida-ne'e mós ida-ne'e partidu nia halo hanesan ne'e. Ou iha bankada nia halo hanesan ne'e. Ou agora ho juís sira mós nia mak komanda. Ne'e la'ós ha'u. Ne'e ha'u la'ós ha'u. Ba ha'u, Konstituisaun, lei mak tenke aplika, i ha'u-nia konsiénsia. Ha'u-nia konsiénsia tenke moos. Fó erru ne'e komplikadu. Kuandu ita buka de'it fó sala ba ema seluk. Kuandu ita-nia konsiénsia fó erru. Exelénsia, rezultadu fiskalizasaun ne'e, mais ou menus, ba oin, atu, oinsá. Ha'u-nia fiskalizasaun ba oin para hatete katak governu nia sala iha ne'ebé. Mas la'ós ha'u mak halo julgamentu. Ha'u dehan ona, ha'u la mai para buka sala. Ha'u mai para hatete saida mak sala, para atu ajuda rezolve. Ne'e mak ha'u-nia ko'alia mak ne'e. Ha'u la buka ema nia sala. Iha sistema ne'e saida mak la'o naksalak, ita hotu hamutuk para atu rezolve. Ne'e mak ha'u hatete. Ha'u buat ne'e, ko'alia hanesan ne'e mós la di'ak, kritika diretu mós la di'ak, bolu atensaun mós la di'ak, desi ita halo saida de'it. Ha'u dehan dala barak, ha'u la'ós polísia para ema bá halo keixa para ha'u buka ema nia sala. Ha'u la'ós Ministériu Públiku, ha'u la'ós tribunál, ha'u la'ós KAK. Ha'u ne'e lideransa polítika, fundadór, ke hakarak rai ne'e atu la'o ba oin. I rai ne'e só bele la'o ba oin bainhira ita iha konsensu ida, i esensiál. Luta tomak ne'e para atu kore povu husi mukit, husi kiak, ne'e kauza. La'ós halo funu fali kontra kiak, uza polísia, uza forsas, uza buat seluk. Ne'e mak ha'u. Ha'u la buka ema nia sala, ha'u nunka kaer relatóriu Kámara de Kontas ninian barbarak ke ha'u hatene. Mai públiku dehan haree, Xanana halo ida-ne'e. Ha'u nunka halo ida-ne'e. Xanana halo kontra ha'u. I ridíkulu. Ba kaer fali iha USB ida 400 e tal dólar. Ai, projetu ida milhões, ha'u desvia 400 e tal dólares. Ne'e ridíkulu, ridíkulu. Ha'u hamnasa fali. Depois até Kámara de Kontas dehan, ne'e, mas ne'e rezolvidu ona. Foi erru, em vez de ida, kaixa ida. Mas ne'e hotu, ne'e hotu, ha'u tolera de'it. Kámara de Kontas halo relatóriu, dehan ha'u tenke bá tribunál, ha'u bá tuur iha ne'ebá. Loloos ha'u la iha obrigasaun atu tuur iha ne'ebá. Balu ne'e la halo relatóriu, hatún kedas tribunál. Saida maka, ha'u fó ezemplu ida de'it. Se balu sira bá to'o Oekusi ne'e? Hotu-hotu bá to'o Oekusi ne'e? Sin. Kompara ponte Comoro ho ponte Oekusi. Haree folin ne'e hanesan. Ponte Oekusi, 17.5 milhões. Ponte Comoro, 200 e tal milhões. Imi hanoin ne'e di'ak? Ne'e Kámara de Kontas mak sala? Ne'e ha'u tau tiha ne'e, ha'u lakohi ko'alia tan sira seluk. Porque loloos 2.456 mil milhões de dólares para despesas ilegais. Loloos sama kala. Balu, agora ba Oekusi ne'e ha'u lakohi mete iha ne'ebá, ne'e primeiru-ministru mak nomeia ema sira ne'ebá, nia hakarak sai, ne'e nia kompeténsia. Ne'e mak kompeténsia. Ne'e ha'u la mete. Mas ba ko'alia fali iha ne'ebá dehan, Ró Haksolok ne'e, iha laran mamuk ne'e, ne'e baru kala sira-nia kakutak mak mamuk ona karik. Ha'u dezafia governu be promete auditoria internasionál ba Ró Haksolok, atu halo agora. Tanba hatene ona sira lakon. Atu halo auditoria sira lakon, entaun kontinua ko'alia de'it, ko'alia de'it para bosu povu. Ne'e ha'u la konkorda. Polítiku ne'e ho lójika. La'ós ko'alia ba bosu povu. Tanba ne'e mak balu dehan, ha'u ne'e às vezes frontál demais, sin, ha'u frontál duni tanba ha'u onestu, ha'u jujur. Saida mak sala, sala, saida mak loos, loos. La'ós bedok bá, bedok mai, bedok bá, bedok mai, para bosok povu nafatin. Atu buka halo negosiasaun ho sorin-sorin hotu. I ha'u dehan lae, ami lakohi halo forma governu. Sé mak manán forma governu. Ne'e mak ha'u. La'ós ha'u lakon ha'u bá buka fali, fó kadeira rua ba, kadeira haat, kadeira 10 ba partidu ne'e, kadeira, para ha'u forma governu ne'e lae. Ha'u lakon, lakon ona. Lakon, mas ha'u dehan, ami prontu atu halo opozisaun konstrutiva. Opozisaun konstrutiva, la'ós halo sala, mas no update, o labele. Uluk Fretilin nia maioria iha parlamentu ne'e la iha to'o, la iha komparasaun to'o agora, iha primeiru governu. Iha meza iha leten, la'ós Fretilin nia ema de'it mak tuur. Ida. Komisaun iha parlamentu, la'ós Fretilin nia ema de'it mak tuur hanesan prezidente. Ne'e maka fó ba opozisaun atu partisipa iha prosesu de konstrusaun. Ne'e maka opozisaun konstrutiva. Ami ne'e husu ida-ne'e. Ami hakarak de'it iha diálogu interativu para atu komprende malu. Para atu aseita pesoa opiniaun ke pozitivu. Lae, agora komandu husi leten, imi vota kontra. Imi vota. Tau buat hotu urjente hotu. Emerjénsia hotu. Ai. Não, hotu-hotu ne'e urjente. Ida lei ida-ne'e de'it mós urjénsia, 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 sai lei ne'e naksalak hotu. Lakohi tempu para sá prezidente parlamentu ida mak tuur iha leten dehan, imi la vota a favór, la vota ida, tanba governu tem maioria. Prezidente parlamentu ne'e para koordena, para buka entendimentu. Nia hakarak ko'alia hanesan ne'e, tun mai kraik. La'ós iha leten mak nia ko'alia hanesan ne'e. Ne'e hotu mak ha'u dehan. Ha'u sei la bá nonook. Se hein ha'u atu nonook, oh ya, entaun mimpi di siang bolong. Mas ha'u mós la buka ema nia sala. Kontinua Fretilin, hanoin katak rai ne'e tenke ba oin. Agora de'it haree, uluk gaba dehan mídia Timor ne'e one of the 10 best, top 10. Agora monu ona. Tanba ha'u dehan duni. Ha'u dehan prezidente repúblika nia oin. Ita-boot mai dehan ha'u-boot dehan, kuandu hatene katak ita-boot sira fó subsídiu, ita kontrola mídia. Kuandu entrega nia sertifikadu, ne'e mak ha'u ko'alia hanesan ne'e. I ha'u la iha dúvidas. Agora, mídia la mai ne'e, porque hatene ona ha'u tau ida-ne'e, porque sira balu ema kontakta. Ha'u la iha dúvidas. Ne'e sira atu komesa tau sira-nia ema ameasa. Mas la buat ida. RTM iha. I ne'e mak agora ema haree liu. Live. Lalika halo boikot. Iha Estadus Unidus da Amérika, lá, mundu, mídia sosiál mak ema haree liu duké mídia formál. Ne'e, imi, se mídia sira-ne'e, tanba hetan subsídiu balu, hetan presaun, atu halo hanesan ne'e, halo de'it bá. Halo de'it bá. Ha'u lalika mai ho justifikasaun seluk. Uluk ne'e, sira nakonu iha ne'e ona. Mas agora mídia tun. Tanba sá, ha'u mak denunsia duni, ha'u mak kontribui ba tun. Ida bes. Ko'alia ba halo propaganda. Ha'u hatene, kontrola mídia hotu tomak, kontrola tomak. Ne'e mak demokrasia. Agora dehan labele tau ko'alia, tu fo ko'alia. Opozisaun labele ko'alia, sé tan mak bele ko'alia? Se líder opozisaun labele ko'alia, la'ós ko'alia naran-naran. Labele ko'alia, la hatete loloos, sé tan mak bele ko'alia? Entaun, agora ita haree ita-nia ema na'in-rua iha leten ne'e halo podér oligárkiku, ne'e bolu oligarkia. I neokoloniál, ne'e hanesan tau timoroan, mas ema husi liur mak komanda. Ne'e mak akontese agora iha ita-nia rai. Ba oportunidade ba ko'alia universidade, ko'alia naran-naran ne'e. Nega, nega, nega ema seluk nian. Ha'u responde, ha'u mak sala fali. Ne'e mak ha'u la komprende. Tanba ne'e, rai ne'e, ha'u dehan, ha'u sei rekolla dadus tomak, infraestrutura sira hotu-hotu bele la'o agora daudaun. Osan hira mak gasta ba infraestrutura sira-ne'e. Hira mak ba broker ki'ik, hira mak ba broker boot. Portantu, i emprezáriu sira-ne'e ke partisipa iha prosesu ida-ne'e, sira-ne'e, sira mós sei hatete ida-idak. Projetu ida ke emprezáriu, empreza ida-ne'e halo ke devia vale 1 milhão, vale 4 milhões, tanba saida? Emprezáriu ne'e tenke responde. Ou empreza, kompañia ne'e. Sin. Exelénsia, Exelénsia nia haree kona-ba indeks liberdade imprensa ne'ebé maka oras ne'e tun husi 20 tun ba iha 39. Sin, ne'e mak ha'u hatete ohin. Husi 10 ka 20 tun. 29. I sei tun tan, sei kontinua hanesan ne'e, sei tun tan. Tuir Exelénsia nia haree ne'e karik impaktu husi saida? Impaktu husi kontrolu da mídia. Hodi subsídiu, hodi osan kontrola, hodi ameasa. Ne'e mak ne'e. I uluk, la iha ema ida ko'alia ida-ne'e. Ha'u deside katak ha'u ko'alia ida-ne'e. La'ós tanba ha'u ko'alia de'it para ke ema hatún, mas ne'e realidade. Ita-nia governasaun ida-ne'e, prosesu governu, governasaun la'ós governu de'it. Tomak, ne'e governasaun atu fó imajen oin ida ba liur, halo buat seluk iha laran. Ba liur ne'e, ui, sira mak kampiaun demokrátiku, da democracia. Ba laran ne'e impoin desizaun, ditadura. Ne'e mak akontese iha ita-nia rai. Sin, karik atu hadi'a saida mak presiza governu no mós husi parte mídia presiza toma? Primeiru tenke iha konsiénsia de rekoñese ida-idak nia sala. Ita hotu iha sala, ita ema sala-na'in duni. Ida-idak tenke rekoñese. Tanba ne'e mak ha'u 2018, molok atu halo kontajen de votus, ha'u husu de'it para eleisaun ne'e povu mak toma an. La komprende. Ne'e ha'u dehan partidu ne'ebé de'it mak toma an, mas atu serví di'ak liu povu. Entaun, ha'u halo proposta para atu ba reuniaun ho líder 74, 75, 80, to'o 90, atu tuur hamutuk, na'in-neen ka hitu, para halo balansu de dezempeñu, koletivu i individuál. Para ita bele hateke, tuur hamutuk, hateke hamutuk ba oin. La'ós partidu sira, la'ós eleisaun, la iha. Rai ne'e ita sei harii hela. Ita atu hametin saida mak ita atu harii loos, ita atu korrije saida mak la loos. Para rai ne'e atu ba oin. Ohin loron saida mak akontese? Saida mak akontese? De repente, loke estrada boboot ne'e para halo saida nian. Ne'e para halo saida. I oitavu governu prepara tiha ona lei ida ba reordenamentu Dili nian. La'ós fasil. Maibé, haree nia impaktu sosiál, kulturál, buat sira-ne'e hotu, edukasionál, buat atu rezolve, prepara uluk kondisaun para atu rezolve, buka dalan para rezolve ida-ne'e. La'ós to'o mai tau de'it, halo sama ka ita haree. Sasán balu ke para ministru ida, ministériu ida halo tiha. Hanesan kios ka buat sira-ne'e, ida ministériu ida governu ida-ne'e nian rasik, to'o ba sobu fali. Ne'e saida mak ne'e. Ne'e sobu dor de'it ka. Governu laran rasik mak halo, ida seluk ba sobu de'it. Ba ho polísia, ba ho forsa. Ha'u la fiar katak señór Germano nia vontade rasik. Só ke nia mós lakohi, lakohi liu fatin. Entaun, prontu, sé mak sai vítima, povu mak sai vítima. Hotu-hotu hatene, sé mak iha governu ida-ne'e. Hamriik dehan ha'u la konkorda ho saida ita-boot nia orden ne'e, nia sai kedas. La iha ema ida ke koñese di'ak liu sira na'in-rua iha leten ne'e. Ha'u koñese sira na'in-rua di'ak tebes. Sira-nia servisu de méritus ke sira halo, ha'u rekoñese. Mas sira-nia karáter mós ha'u rekoñese. Exelénsia, ikus liu, atu husu kona-ba mensajen husi líder opozisaun Fretilin nian ba iha komandante rejiaun 4 ne'ebé ohin. Ha'u foin rona agora. Ha'u foin rona, hatene dehan moras, kreiu. Naturalmente, komandante rejiaun 4 ne'e, komandante ida koñesidu. Se ita haree de ba polítika globál importante tebes. Partidu polítiku fahe ita, dala barak ita la'o sala dalan. Ne'e ita tenke koñese. Mas ha'u nunka diskrimina komandante Dudu. Ha'u kuandu hasoru nia sempre kumprimenta, sempre. Tanba ita tenke iha vizaun parsiál. Ba ema ida ka ba grupu ida, i vizaun globál interese rai nian. Se ema husi kraik, ami leten, ema husi kraik. Balu halo sala tanba ami leten mak sala. Ami mak fahe. Ami mak insentiva ódiu, vingansa. Ami. Se ha'u la kri ha'u, ida ódiu, vingansa, persegisaun ne'e, ha'u ne'e mak ha'u dehan. Ha'u iha ódiu ba ódiu, vingansa i persegisaun. Tanba ne'e mak ema balu dehan fuan boot, se foin lalais, ema sira mai ne'e. Iha Baikora, família, mai ho na rede ba rai. Ha'u simu. I ha'u simu kedas telefonema balu. Dehan ema sira-ne'e, ema sira-ne'e. Ha'u dehan, hai, sira timoroan ka sira la'ós timoroan? Se sira timoroan, ha'u-nia obrigasaun atu, sira hakarak bá ko'alia ho ha'u, ha'u simu sira. Ha'u la buka hatene se CNRT ka, AMP ka, buat sira-ne'e. Um momento. Alô, estou numa conferência, é urgente? Tá bom. Sim, sim, ok, tá bom. Ok. Tanba ne'e mak ha'u dehan. Se sasán la'o naksalak iha kraik, responsabilidade iha leten. Sé mak dudu ema sira-ne'e para halo problemas, para atu hetan vantajen ba ninia an rasik ho balu de grupu. I sé mak la buka sempre tempu istória tomak ne'e atu sai husi problemas i buka solusaun. Ne'e mak ha'u dehan ba akadémiku sira, imi tenke halo peskiza. Ha'u la mai ne'e para ko'alia, gaba ha'u-nia an. Tenke halo peskiza. Sé mak kuandu problema loromonu, lorosa'e ne'e manas ona, nia deside rezigna an para hapara buat sira-ne'e? Sé? La'ós rezigna an, rezigna de'it. Rezigna an i halo mensajen para hotu-hotu hakmatek. Hein to'o eleisaun. Sé? Buat sira-ne'e hotu, às vezes, povu, balu sira uluk la bá, sei ki'ik, no. Povu la, mas kuandu ó sai akadémiku, ele intelektuál, mahasiswa, ó tenke hatene halo peskiza uluk. Haree, 20 e tal anos, né? Krize sira-ne'e akontese, mai husi ne'ebé, i sé mak kolabora para atu rezolve. Via sai vítima. Krize sira-ne'e mai husi ne'ebé. Ne'e hotu mak ita tenke haree. Agora, ita nafatin, nafatin hanesan buat ne'e foin hahú ohin, lae. 23, 24 anos ona mak ita restaura independénsia, ita ukur-ukur rasik an, i hahú kedas ho problemas. Ha'u fó de'it buat ida, dadu. 28 de novembro de 2002, ha'u foin ukun, la to'o fulan neen. Orsamentu mós seidauk iha, orsamentu restu UNTAET nian mak ha'u uza. Prezidente Repúblika Xanana Gusmão bá halo diskursu iha Palásiu ohin, saida mak, restaura independénsia fulan neen ona, povu sei kiak nafatin. Fulan neen, osan la iha. I agora be, tinan ruanulu resin, povu sei kiak nafatin ne'e, sé mak ukun tempu naruk liu? Fulan neen, osan seidauk iha, orsamentu mós seidauk iha. Ne'e hotu mak tenke halo peskiza para haree tendénsia ba atu sobu ne'e mai husi sé. Kuandu fora do poder, kuandu iha fora do poder, nia halo buat hotu para sobu. Kuandu iha poder, sobu nafatin. Tanba ne'e, agora, solusaun. Solusaun maka ne'e. Iha duni balansu ida, balu dehan lideransa nasionál. Lalika imi, imi ne'e, imi eleitu, imi mak ukun, i depois dehan lideransa hotu-hotu mak responsavel. Ami ne'e prontu para atu ajuda. Imi konsege ema nia votu, imi dehan, imi ne'e komputadór mós vota liután karik. Mas ukun, se ukun, imi mak tenke responsabiliza. Tanba sira ema sei kiak nafatin. Ami buka atu ajuda. Ajuda ho saida? Ho ideias, ho opiniaun, ho krítika. Tanba ne'e, maluk sira, rai ne'e tama ona iha situasaun ida ke susar tebes. Se sira konsege duni rebenta ho judisiária, entaun aban-bainrua justisa la iha ona. Ema ke atu brani halo justisa, desde ke naran ema boot ida ka rua tama, la iha justisa. Sira sei manda juís sira balu, sira sei manda prokuradór sira, sira sei manda buat sira-ne'e hotu. Poder informál dentro da kompeténsia formál, né? Ha'u dehan poder informál dentro da kompeténsia formál, porque primeiru-ministru ou prezidente la iha kompeténsia para intervém iha desizaun dos juízes. Ne'e poder informál. Ne'e inkonstitusionál. Prontu, maka ne'e, ha'u dehan fó maka ne'e.